بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، اج اساں موجود آں پوٹھے مقام پر۔ پوٹھے ناں گراں ہے، تے اتھا آئے ساں کوئی جیڑا دریا پر، تے دریا پر نہ جائی سکے آں، تے کوئی دریا تا پیا ہے کول، تقریباً پچھے دریا ہے۔ تے اتھا محلے چ اساں امب نظر آیا، کوئی کافی پرانا بوٹا سی، جس نی کوئی تاریخ ہے ماڑے لئی 200، 300 سال۔ تے کافی پرانا درخت ہے، تساں اس نا منڈھ بھی تکی سکنے ہو۔ تے کافی پرانا ہے، اگر اس امبے چار سو پنج بندے بھی کلاوا مارن تے کلاوے ہی نہیں اچھنا ہے، اتنا بڑا امب ہے۔ تے باقی اس امبے پر جیڑا کوئی ٹالے شالے جیڑے کافی نیچے وے، کہ جیڑا اس امبے نا وزن ہے نا، جیڑا اس پر وزن پیا نا، اس نی وجہ سے اس نے جیڑے ٹالے اوہ نیچے لفی گئے۔ تے باقی کی ٹالا ہے نیچے جھٹے والا ٹالا، تے اس پر اساں کوئی تکنے آں، چیک کرنے آں، جھٹے کھانے نی کوشش کرنے آں، کوئی مزہ شزہ اس طرح کوئی چکھی کننے جھٹیاں والا، کیونکہ کافی ٹائم ہوئی گیا، بچپن اساں جھٹے کھانے ہونے ساں، تے کافی ٹائم ہوئی گیا۔ اے جھٹے اساں کھائی رہے آں۔ مزہ کوئی خاص نہیں ہے، کیونکہ اس پر جیڑا نا ٹالے نا وزن ہے کافی، تے جس نی وجہ سے نیچے نہیں جائی رہا، زور اساں بڑا لائی رہے ہیں کہ نیچے اپر ہوئے، نہیں ہوئی رہا۔ اس پر کوئی دو ترے بندے بہن تاں نیچے اپر ہوسی ہے۔ ہن اساں اس پر لہنے آں بن، تے باقی امبے اساں وزٹ کرانے آں۔ جی دوستو، اساں ہن اس ویلے جیڑا ہے نا امبے نے قریب آئی گئے آں، تے اتھے کوئی نشستاں وغیرہ لگیاں ہوئیاں۔ اے نشست ہے، اس پر کوئی بہی تے اساں جیڑا کوئی میٹنگ وغیرہ کرنے، اتھے کوئی ہونیاں دیہاڑی میٹنگاں شیٹنگاں، کیونکہ امبے ہیٹھ ہونی ہے کافی چھاں وغیرہ، کیونکہ بہوں بڑا امب ہے، اس کافی جیڑا رقبہ گھیریا ہویا ہے۔ تے جسلے گھر بجلی شجلی لگی جائے، فیر اتھے اچھی تے لوگ جیڑا نا میٹنگاں وغیرہ کرنے، آپس ہی جیڑا نا اج منصوبہ بندی کرنے، اج کیہ کرساں، کتھا جلساں تے کیہ کرساں، کل کیہ کرنا ہے۔ تے باقی جیڑا نا اتھا میٹنگاں کرنے، دوست یار جیڑے بھی ہونے۔ اس نشست پر اٹھنے آں، تے باقی جلنے آں امبے نے منڈھے کولی۔ تے باقی اس جیڑا چیک کرنے آں کیا سسٹم ہے۔ تے باقی اے جیڑی کوئی زمین سی ہے، تے اے کوئی ٹالا ہے۔ اے ٹالا میرے خیال وچ جیڑا کافی نیچے آئی گیا سی ہے، بہوں کلوز سی ہے زمین سوں، کیونکہ اتھا جیڑی ہے نا ہل نہیں سی چلنی۔ تے اس جیڑا ہے نا امبے وچ بھی کوئی کلی جی لبھی ہے۔ اے ماڑے لئی اتھا کوئی جیڑا کلی سی ٹھوکی تے کوئی روکیا گیا، کوئی زیادہ امب اگے جیڑا نہ جائے۔ تے اس کلی کی اساں مڑی واپس رکھی اوڑنا، کدے کسے ضرورت پے تے اتھے اساں رکھی اوڑنے آں واپس۔ تے باقی ہن اتھا کلاوا ماری تے میں نہ دسی سکنا تساں کی، کیونکہ تساں کی دسنا پیا ہے کہ کتنا بڑا امب ہے۔ تے باقی تساں کی اگے پچھے دسنے آں، اے گراں وغیرہ ہے کہ باقی اے گائیاں وغیرہ آئی رہیاں، چرا شرا کری رہیاں، کیونکہ اس ویلے، جی، اس ویلے اساں امبے نے ہیٹھ ہی آں۔ تے اے امبے نے کوئی پتر شتر سڑے ہوئے، اے پتہ نہیں بیماری لگی ہے یا انہاں کی، یا کافی جیڑے اس دناں جیڑا گرمی پینی سی، انہاں نی وجہ سوں ہے، انہاں نے پتر جیڑے سائیڈاں کوئی سکے ہوئے۔ باقی ہن تکنے آں کہ موسم جیڑا ہے نا، اے امبے نے نیچے جیڑا او چرپائی انہاں رکھی ہوئی ہے، اتھے امبے نے ہیٹھ ہی او ہوا وغیرہ لوائی رہے، کیونکہ بجلی جیڑا ہے نا انہاں دی نہیں کافی بند ہونی ہے، جس نی وجہ سے جیڑا باہر نی ہوا لوائی رہے۔ امبے نا سایہ اتنا بڑا ہے کہ جیڑا کافی لوگ جیڑا اتھا نیچے اچھنے، سایہ وغیرہ بہنے سو، اتھا نیچے جیڑا بہنے، اپنا ٹائم پاس وغیرہ کرنے تے گرمی سوں بچنے۔ باقی جلے اساں باہر نا وزٹ کرانے آں، امب کتنا بڑا ہے۔ جی ہن تساں نظر اچھنا ہوسی ہے پچھے امب، کتنا بڑا امب ہے، کافی جیڑا ہے بڑا امب ہے، اس نا سایہ بھی جیڑا، سایہ کیا، امب بھی کتنا بڑا ہے کہ اس نا سایہ جیڑا ہے اس توں زیادہ بڑا ہے۔ تے باقی اساں جنوں اس وار امب نہیں لگے، کیونکہ بارشاں کافی ہوئیاں، اساں بور وغیرہ نہیں پیا ہے، بارشاں نی وجہ سے جیڑا دھون گیا۔ تے اس ویلے شام نا ٹائم ہے، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے پچھے سورج بھی، او بھی غروب ہونا پیا۔ تے اساں بھی جیڑا نا اپنی ویڈیو نا غروب بھی ہونا ساں، کہ تساں سوں اجازت۔ یقیناً تساں ویڈیو پسند آئی ہوسی ہے، تے خدا حافظ۔ گئی نے لیم۔ اے لیم گئی ساڑی۔ اے لیم گئی، لیم گئی۔ اش۔ انہاں کی پتہ لگی گیا کوئی چیز پئی ہوئی ہے۔